Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa i dir. Frer ek ser Seselwa, le 3, le 4, le 5 Desanm i pou en moman enportan dan zot lavi, dan lavi nou nasyon e lavi nou pei Sesel. Zot pou bezwen vote e pran en desizyon ki tre, tre enportan pour lavenir nou zanfan. Nou dan Lalyans Seselwa, depi ki nou'n konmanse, nou'n koz bokou lo bann problenm ki nou rekonnet i egziste Sesel. Nou'n koz sirtou lo koripsyon. Ler nou ti fer nou konferans de pres, apre nou ti'n anrezistre, nou ti vin about eksplik Seselwa akoz nou krwar sa i en gran problenm, i en menas pour stabilite, akoz i en keksoz ki kont bann prensip demokratik dan en pei parey Sesel. Nou'n donn zot legzanp bann ka koripsyon ki'n pase, ki'n ganny fer, in ganny komet par lepase. I annan en kantite lezot ka koripsyon ki'n ganny fer, ki kontinyen ganny fer. E mon krwar ki ler nou'n koz lo la, gouvernman in dir nou koumsa ki sa i en persepsyon, i pa en realite. Nou, nou'n donn zot legzanp konkret. Nou'n donn zot lenformasyon kot nou ti ekspekte ki zot a vin about fer en swivi pour regarde kote sa 50 milyon dolar, par egzanp, in ale. Nou'n eksplik zot, nou'n donn zot lenformasyon, me ser ek frer Seselwa, sa pa'n abouti dan nanryen. Koripsyon i kontinyen ronz nou pei. Mon'n koz ankor dan diferan miting, koripsyon ki kontinyen dan diferan minister. Mon'n koz prensipalman dan Minister Later ek Lakaz. Mon'n koz lo koripsyon dan minister ki ansarz diferan departman gouvernman. Ler nou koz lo koripsyon, mon krwar nou bezwen fer kler ki i pa zis en kestyon pran larzan oubyen pran larzan gouvernman, larzan ki pour Seselwa e met dan zot kont prive deor. I bann pratik toulezour dan servis piblik, an se ki konsern lakaz oubyen later, ki dimoun i ganny favorize akoz zot apartenans politik, zot afilyasyon politik. E i annan lezot ki pe ganny viktimize akoz zot afilyasyon politik e akoz zot pa pe swiv oubyen form parti sa ki gouvernman o pouvwar. Sa mon krwar i mal. Moralman, i pa byen, akoz tou dimoun anba Konstitisyon i devret ganny menm drwa. Tou dimoun anba Konstitisyon i annan drwa pour ganny lakaz, i annan drwa pour ganny lasante pour nanryen, i annan drwa pour ganny ledikasyon pour nanryen. Sa nou bezwen fer kler, ser ek frer Seselwa, ki sa i pa en kado sorti kot Lepep sa. Sa i zot drwa anba Konstitisyon ki nenport ki gouvernman ki pou vini e bezwen donn zot akse avek lakaz. E sa bann lakaz ki ganny fer, sa bann larzan ki finans Minister Lasante ek Minister Ledikasyon, i pa sorti dan kof Parti Lepep. I sorti dan kof ki larzan i apartyen pour ou ek mwan. I pa zanmen krwar i en kado ki gouvernman o pouvwar pe donn ou. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa i dir. Patrick Georges Pillay i en meyer kandida ki ozordi nou pe war lo lasenn politik konman kandida prezidansyel. E pour konplimant son kalite, nou'n vwar li in swazir Ahmed Afif konman son running mate. Ahmed i en zenn garson avek bokou leksperyans. Nou tou ki'n swiv progranm reform ekonomik dan Sesel, nou konnen lekel ki'n par deryer sa bann travay. Se sa pa ti lot ki Ahmed Afif. Son bann siperyer zot menm, a lepok, zot ti rekonnet ki kalite sa zonm i annan. Tou bann negosyasyon ki'n ganny fer aletranze avek nou bann partners ki ti pe ed nou sa lepok pour kapab reschedule nou bann loan, se Ahmed Afif ki ti par deryer konman sa teknisyen kapab e for pour fer sa travay. Ahmed annan bokou leksperyans dan servis banker, dan servis finansyel an zeneral. Me sa ki pli enportan, se son personalite, son karakter li menm, lafason ki mannyer i relate avek dimoun, lafason ki mannyer i antreprann son travay, vi son kantite leksperyans ki i annan. E pour sa, mon pa krwar ki Msye Pillay ti'n kapab swazir en pli bon kandida pour son running mate. Konman kandida vis prezidansyel pour Lalyans Seselwa dan sa prosen eleksyon ki pe vini, mwan mon santi ki mon annan bagaz pour mwan kapab delivre lo lekspektasyon tou dimoun, lekspektasyon mon parti e ou ki pou vot dan sa prosen eleksyon. Mon'n fer plis ki 25 an dan servis piblik, dan plizyer pozisyon kle. Mon dernyen pozisyon aktyelman ti dan Minister Finans, kot mon ti sekreter prensipal pour finans. Sa lepok, ti en lepok ki mon kapab dir ti tre tirbilan, ti enn ase istorik, kot nou ti fer serten reform ki mwan mon ti form parti, mon ti en dimoun kle ladan, kot nou ti sanz, si ou le, sa ki zot kapab dir en landscape ekonomik Sesel, kot mon ti kle dan bann negosyasyon pour al redwir det Sesel par plis ki 300 milyon dolar. Pandan sa peryod kot sa bann reform ti pe ganny enplimante, pour lapremyer fwa, mon bezwen dir, mon ti ganny sa konfyans ki bokou bann fot ki'n ganny fer dan lepase, bokou sa bann defi ki ti annan pour adres bann kestyon latransparans, mon ti annan lespwar ki atraver sa reform, sa pou kapab ganny korize. Parey ou konnen, ler ou en zofisye gouvernman, malgre ki ou kapab annan en pozisyon senior tel ki sekreter prensipal pour finans, nou tou nou annan serten limitasyon. E malgre ki mon ti santi ki mwan ki ti form parti en lekip, nou ti pe al dan en direksyon ki ti pozitiv, ti annan serten moman kot mon ti santi sa vre dezir pour anmenn sanzman, pour anmenn latransparans, pa ti la. Se ti a sa pwen ki mon ti santi ki mon pa pou kapab kontinyen pour mwan ede sanz sa direksyon ki Sesel ti pe al anba la. Mon ti santi pour dir gouvernman ti anvi kontinyen avek bann pratik ki zot ti annan dan lepase, ki'n kontinyen anfons sa pei. A sa pwen, mon ti santi mon lebra kase, mon ti fer sa desizyon ki mon pa pou kapab kontinyen form parti en lekip ki pe kontinyen andet nou pei e kontinyen fer repartisyon larises nou pei al zis dan serten direksyon e dan pos serten dimoun. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. Ozordi, letan nou regard biznes dan Sesel an zeneral, ou pe remarke pour dir deplizanpli sa laplenn i pa nivo. E sa depi i aplik pour tou, depi gro konman pti biznes. Par egzanp, ou annan gouvernman ki an konpetisyon avek sekter prive. E sa pour nou i pa ideal. Akoz ou konman gouvernman, ou sipoze en fasilitater e non pa en konpetiter. Parski letan ou fer sa, ou kas lipye tou sa bann dimoun ki dan biznes. Dan sa prosen 5 an, mon ti a kontan vwar en gouvernman ki retir son lekor konpletman dan biznes, en sekter prive ki vreman vibran e osi mwens birokrasi pour tou dimoun ki pe fer biznes. Konman en fanm dan biznes, sel parti ki kouver tou mon laspirasyon, se parti Lalyans Seselwa, anba direksyon Msye Patrick Georges Pillay. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. A plizyer repriz, nou dan Lalyans Seselwa, nou'n fer referans lo bann gro ka koripsyon. Enn parmi bann tre gro ka, se ti disparisyon 50 milyon dolar dan kont gouvernman. Annefe, sa ti en tranzaksyon kot gouvernman ti ganny kado 50 milyon dolar sorti gouvernman Abu Dhabi. Lemoman ki ti antre dan kont gouvernman, lenstriksyon ti ganny donnen pour tir sa larzan e transfer li dan en kont Bank of Baroda, Langleter. Kan nou, nou ti aport sa a latansyon gouvernman, ki nou ti tann zot fer? Zot ti dir zot pou konmans en lanket ladan. Apre detrwa semenn, zot dir ki zot pa'n vwar okenn levidans dan kont Minister Finans. Mon pou donn zot en pti legzanp ki petet nou kapab relye avek. Dizon ki mwan ek mon madanm, nou annan en kont ki nou manage li ansanm, setadir nou saler i antre ladan e nou pey nou bann depans, sakenn i kapab fer peyman direkteman. En bo zour, mon tonton i telefonn mwan, i dir mwan i pe anvoy mwan en kado. E i anvoy mwan, dizon, 50 milyon roupi. En gro sonm. Be mwan, pour serten rezon, mon pa anvi ki mon madanm i okouran ki sa larzan pe antre. Mon madanm, toulezour, i fer son pti karnen, i fer antre konbyen nou saler, depans lakour, si in donn en chek, si in fer peyman, i tir larzan labank, i fer antre, i annan son liv, son karnen. Pour mwan kapab anpes li konnen ki'n pase, zour sa gro larzan i antre dan mon kont, deswit mon telefonn mon bankye, mon dir ek li, "Ou kapab transfer sa larzan ki'n fek antre lo en lot kont?" Mon madanm pa konnen sa kont li. I transfer sa larzan toudswit. Mon madanm dan son liv, i fer antre nou saler parey labitid e nou depans parey labitid. Sa gro larzan ki mon'n ganny kado, zanmen in ganny trouve. Ler ou demann li pour li get son liv e regarde si i ti annan larzan ki'n antre, i pou dir ou, "Be dan mon karnen mon napa." Alor, dapre li, i oke. Non, i pa oke. Si ou le fer en lanket ladan, telefonn ou bankye. Demann li si ou kapab ganny statement pour sa peryod ki ou pe rod ladan, e ou bankye a montre ou ti annan en gro larzan ti antre, en gro larzan ti sorti. Dan leka gouvernman i parey. Son bankye, se Labank Santral. Zot annan zis pour zot demann en statement lo zot kont ki nou, nou'n donn zot detay, ki a montre sa gro larzan ti antre e sa gro larzan in sorti. I sitan senp ki sa, pour ou konnen si vre ou non sa larzan ti antre e ki'n arive avek. Se sa lepwen depar ki nou bezwen konmans avek. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. I annan plizyer lezot ka ki nou'n koz lo la, kot koripsyon ti sitan evidan. Par egzanp, kan ti annan lavant bann byen Plantation Club, ki ti dan en prosesis, sa ki zot apel liquidation par lakour, ki li menm ti en keksoz ki tre sispe, paski gouvernman ti zis en pti minoriter konman aksyonner dan sa lakonpannyen. Me de tout fason, ler ti pe vann bann byen, 60 milyon dolar ti sipoze antre dan kont Labank Santral, kot zot ti kapab aste sa deviz e donn roupi avek sa bann dimoun ki pe vann sa propriyete. Me ti napa 60 milyon dolar ki ti antre. Ti antre 54.3 milyon dolar, setadir 5.7 milyon dolar pa'n zanmen rantre. E personn pa'n zanmen konnen akoz sa larzan ki ti sipoze rantre dan Labank Santral, i pa'n zanmen rantre. Nou'n donn zot ankor bann levidans ki montre klerman ki ti annan keksoz mal dan sa tranzaksyon. Ler IMF ti vin Sesel, ti en kestyon pertinan ki zot ti anvi ganny larepons lo la. Me ankor, malerezman, zanmen in vin en keksoz ki gouvernman in eksplike. I annan plizyer lezot ka. Perseverance, kan ti annan en proze kot 4.5 milyon dolar larzan Leta ti disparet, senpleman peye avek kontrakter ki pa'n delivre. Ankor nou demande, akoz napa en lanket formel dan en proze ki sitan enportan? 4.5 milyon dolar, set en kantite larzan, set anviron 50 a 60 milyon roupi, depan lo to lesanz. Avek sa ou ti'n kapab fer 40, 50 lakaz pour dimoun. Ler nou dir nou bezwen sibvansyonn lakaz pour nou kapab fer li pli abordab pour tou dimoun, be natirelman ou bezwen sibvansyonn li, paske ou pe depans bokou plis ki ou devret, paske larzan pe perdi ler ou pe konstrir. Be lekel ki pe donn gouvernman sa larzan ki pe servi pour sibvansyonnen? Se nou, taxpayers. Se sa income tax ki nou pe peye. Se tou sa lezot larzan ki nou peye kan nou aste marsandiz, kan i annan tax lo benzin, kan i annan tax lo tou lezot lenportasyon, se nou ki peye. Lalyanz Seselwa, oyo. Lalyanz Seselwa, i dir. Nou'n koz ankor lo plizyer lezot ka koripsyon. Enn parmi sete kan gouvernman li, i pe sibvansyonn en lakonpannyen ki li ti deklare i pe fer en pert, me an realite, dapre letid ki'n ganny fer par bann spesyalis sorti Labank Mondyal, i ti aktyelman pe fer 28 milyon ero antre bann partener par an. Me li gouvernman ti pe sibvansyonn sa lakonpannyen, paske li, i pa'n fer son louvraz. E i ti krwar, in ganny dir, ki si zot pa pey sa larzan, lakonpannyen pou fermen, tou travayer pou perdi zot dyob. E sa se lakonpannyen ki fer bwat ton. Me avan ou deside sibvansyonn en lakonpannyen, ou pa deside regard en pti pe son kont an detay pour regarde si vre i napa larzan, si vre nou bann travayer pou perdi zot dyob? Tousala pa'n ganny fer. E finalman ki nou vwar? Nou vwar en gro larzan ki nou, atraver nou income tax, atraver nou taks ki nou peye lo tou sa ki nou aste, nou bezwen donn dimoun ki pe deza fer larzan. Be akoz ki sa bann dimoun pe rod sa larzan? Sirman zot in deza fer larzan, zot pe demann an plis, se larzan ki pou ganny partaze antre zot. Mon a donn zot ankor en dernyen legzanp. Nou lakonpannyen aeryen Air Seychelles, li in fer en pert 255 milyon roupi. E gouvernman, an 2009 e 2010, ti vers preski 20 milyon dolar avek sa lakonpannyen. Eski nou'n deza tande akoz sa lakonpannyen ti pe perdi larzan? Eski personn in zanmen eksplik sa an detay? Mon rapel tre kler, ler Minis Finans sa lepok, ki ti Vis Prezidan, ti prezant sa ka devan Lasanble, i ti dir sa ti ariv akoz ti annan serten lakor komersyal ki ti mal ganny negosye. Me si lakor in mal ganny negosye, akoz personn pa'n zanmen ganny met devan koman responsab pour sa gro pert ki ou ek mwan nou bezwen peye, ki sak travayer Seselwa i bezwen peye, parski ti vin en fardo lo gouvernman, i vin en det lo gouvernman, ki anfen nou tou ki nou pey taks, i servi nou larzan taks pour pey sa bann det avek bann labank ki'n pret avek? Alor sa se bann ka kot napa okenn lanket ladan. Nou konnen ki Air Seychelles, par egzanp, ti pe vann en tiket avek son partener pour sorti Lafrans pour vin Sesel zis 560 ero, enkli bann klas biznes. Me nou, nou konnen. Nou al lo rezo internet, nou al kot nou travel agent, nou fer booking. Napa en dimoun ki pey mwens ki 900, petet 1000 ero, sirtou aletranze, pour zot vin an vakans, pour ganny en syez lo avyon. Me ki mannyer ou, ou'n vann sa syez pour zis 560 ero avek ou partener? Sa boug prezan, zour i pou vann tiket, i pe anmas 1000 ero, in fer en gro profi. E la, se li ki fer larzan, lakonpannyen i perdi, e nou taxpayer, nou bezwen peye. Se nou ki bezwen bous sa bann trou ki sa bann zans pe fer. Lalyanz Seselwa, oyo. Lalyanz Seselwa, i dir. Ou sa travayer, sa per de fanmir, sa manman, sa garson, sa fiy ki pe travay ozordi pe anmenn larzan kot lakaz, sa ki mon pe dir ou, se sa lannen, zot tou, nou tou ansanm, nou bezwen pey ziska 455 milyon roupi pour nou kapab servis e ranbours nou bann det. Nou bann det ki bokou tro o parski in annan tro bokou koripsyon. Si ou pran par egzanp, i annan 40 mil nou ki travayer Seselwa ozordi. Pour nou repey 455 milyon roupi dan sa lannen, i pou vin preski, sakenn nou pe pey preski 950 roupi tou le mwan pour nou ranbours zisteman sa det. Be si, par egzanp, nou ti annan bokou mwens det, ti redwir par sa ki, par egzanp, Paris Club in efase, 300 milyon dolar, ozordi nou det ti pou bokou mwens. E alor, nou, koman en travayer ki pe pey taks, olye ranbours 950 roupi par mwan, nou ti pou annan bokou mwens pou ranbourse, petet 200 a 300 roupi par mwan, ki ti a kit 600, 700 roupi ekstra dan nou pos. Avek sa, nou tou nou konnen, i ti ava ed nou en kantite, ou ti a ganny sans pey en bil elektrik, petet en morso delo. E sa ti pou amelyor nou standar, nou kalite lavi. Se pour sa rezon ki enportan ki nou fer sa sanzman, parski nou bezwen en meyer lavi, nou bezwen annan en meyer repartisyon larises. Nou, nou pa kapab kontinyen pey lepo kase pour fer lezot ganny larzan dan zot pos. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. Nou, dan Lalyans Seselwa, nou krwar ki pour aret tou sa bann malpratik, sa bann move ladministrasyon, ler nou koz lo koripsyon, nou pou konstitye, koman nou vin o pouvwar, en komisyon anti-koripsyon. Nou pou rod lasistans bann lorganizasyon enternasyonal, parey Commonwealth, pour nou vin about annan lasistans bann eksper ki konnen ki mannyer pour fer bann investigation, ki mannyer pour dekouver, tir sa tapi lo sa bann malpratik ki'n fer nou perdi bokou larzan. Nou pou osi met an aplikasyon serten lalwa ki a fer tou bann servis piblik, tou bann departman gouvernman accountable. Zot a bezwen eksplike ki mannyer zot pe servi larzan gouvernman. Nou konnen ki dan Lasanble Nasyonal, i annan en Public and Finance Accounts Committee. E li, i la parey en lisyen ki napa ledan. Nou bezwen asire ki sa komite i fer son devwar pour ler i annan okenn zofisye piblik dan bann departman, dan bann minister gouvernman ki pa pe servi larzan piblik byen, zot vin about ganny anmennen devan sa komite pour eksplike, pour donn eksplikasyon, en fason ki bann dimoun ki pe fer sa bann pratik i ava arete. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. Frer ek ser Seselwa, annou ganny en keksoz byen kler. Sa larzan ki fer marse lekonomi pei, ki fer marse lekonomi Sesel, i pa larzan Parti Lepep, ni okenn dirizan Parti Lepep. I nou larzan, sa larzan ki pour zot, pour mwan ek pour nou bann zanfan. I larzan ki nou'n anmase atraver taks, i bann loan ki nou'n gannyen, bann grant oubyen bann don ki nou'n gannyen ek bann gouvernman aletranze, oubyen bann lorganizasyon enternasyonal. Tou sa larzan ki dan lekonomi, i pour nou sa. Pa zanmen krwar ki si zot ganny lakaz, oubyen zot zanfan i ganny lekol, oubyen zot ganny lasante pour nanryen, i en kado ki parti o pouvwar in donn zot. Sa i zot drwa, i nou drwa anba Konstitisyon. Lalyans Seselwa, oyo. Lalyans Seselwa, i dir. Nenport gouvernman ki annan en leker pour Sesel ek pour Seselwa, i bezwen mazin stabilite premye. Si napa stabilite, napa devlopman. Si napa stabilite, napa lape. Si napa stabilite, pou napa tourism. Si napa stabilite, nou, konman en pei, konman en pep, nou pou soufer. E nou, dan Lalyans Seselwa, nou krwar senserman e fermeman ki stabilite dan pei i en keksoz ki nou bezwen garanti depi nou konmans travay. Akoz nou krwar ki se sa lakle progre en pei parey Sesel. Lalyans Seselwa, oh yo. Lalyans Seselwa i dir, Sesel mon pei beni. Nou Seselwa nou en nasyon ini. Dan lazwa e lafyerte, annou zwenn ansanm pour realiz nou rev. Wi, sa moman nou ti pe espere. Wi, mon ser frer, i annan